কয়দিন বাদে কইলো, "একবার যাই রে, হাওন বাদত হুনছি আপনার খেত কৃষির জোয়ানকি, আর বাউশর জোয়ানকি আশিন কাত্তিত। তে আমার হুন্না বাড়ির বড় ভাবিয়ে একারে হরুবালা আমারে বড় মায়া করতা। আর অনো জমিন এক গুটিত দাদাইয়ে বাউশ করইন, আর বড় ভাবিয়ে ফানি উনি দেইন আইয়া বিকাল টাইমে বেশি। আগে যখন মায়া করছইন, তে আইজ গিয়া মনে কয় বড় ভাবিরে কইলে আমারে মায়া করি লইবা।" অউ বিন্না সুবির সিফাই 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 আর মারিয়া আইয়া দেখছে হাছা তার আন্দাজ মতো বড় ভাবিয়ে ফরাশো ফানি দিতরা। "কিতা করতাম, কিতা করতাম?" চিন্তা করে। "দৌড় দেওয়া লাগবো নি, না বিপদি বনমু, না আমার বালা অইবো?" চিন্তা করে। বাদে কইলো, "না, সালাম দি দেই।" অউ আখতা কল্লা বার করিয়া কইলো, "বড় ভাবি নি, আসসালামু আলাইকুম, আমি শুক্কুর।" শুক্কুর কই ভাবিয়ে হুকনা কলস মারছে আছাড়, আছাড় মারিয়া বদনা একবায়, তাই একবায়, কলস একবায়। দিছে ফাল বেড়র উপরে দিয়া, টপকির লগে হাড়ির কুনা হামাই গেছে কুফি বায়। তে তো ছুটাইতো পারে না, অন্য তাকি ফাড়গু খুলিয়া হাড়ি ফালাইয়া দিছে দৌড়। বড় ভাবির দৌড় দেখিয়া বাকিগুন আছইন নি, বাকিগুন রইছইন নি? না, সারা গেছইন গিয়া। এক শুক্কুরে আগুন লাগাইছিল। অউ ইলা মরা মরিও না। ইলা মরা মরিও না, আল্লার গেছে খুজিও যে, যে মউতে ইজ্জত পাই, আল্লা তুমি অউ মউত আমারে দিও। বেটার ভাই মরছে খালি কান্দের, অসুবিধা অর নি? জি না, জি না। বেটার ভাই মরছে খালি কান্দের। ভাইর হউরে কইলা, "ওবা, আমার দামান মরায় তো রে বা, আমার ফুড়িগু বিধবা অইগেছে। আমি অত কান্দন কান্দিয়ার না, অত কান্দা তুমি কান্দো কি? তুমিও তো একদিন মরবায়।" বুলে, "মৌ আজি আমি তিন কান্দা কান্দিয়ার।" বুলে, "কিলা রে?" বুলে, "ভাই যুদি ফুস মাস মরতো তে অত কান্দা কান্দিলাম অনে, মরিগেছে তো একারে আগনর ফয়লা।" বুলে, "কারণ?" বুলে, "ভাই মরায় তো ই ফিরা সুঙ্গার মশা তুমি দিতায় নায়।" অউ এক কান্দন। লালস। আরেক কান্দন অইলো, "মার পেটর ভাই, আমি তো এমনেউ কান্দিমু। আর তিন নম্বর কান্দন অইলো আমার মেইন কান্দন। আমার বাড়ির দেশর কিছু মানুষ আইন, ভাইর বিয়ার সময় ভাইর বউ লগি যে সুফার সেট দিছলা, অখানাইন তো বইয়া আমি আউয়া ফাওর উপরে শিয়ান ফাও থইয়া কিছু বিচার আচার মানর করি। 4 মাস 10 দিন ইদ্দত ফুরিবো, ভাইর বউ নিবায়গি, লগে মনে কয় অউ খানাইন নিবায়গি। অউ কান্দা আমি কান্দিয়ার।" বেইমানর বেইমান, কত লালস মানর মালর উপরে। হ্যাঁ? মরা সামনে লইয়া কান্দের। নাইনি, গুয়ার মশা নাইনি, কেউরর ফাড়ো। আমার দুস্ত অকল, বুজুর্গ অকল, আমরা মরি যাইমু, ইখান সারায় জানি। সবর জানা আছে না নি? মউত আমার লাগি আছে। মানে যত মাত মাতউক্কা, তার পিছনে মানর চিন্তা আইবো, মাতখান হাছা অইতো পারে, মিছা অইতো পারে, কিন্তু মউত ঠিক আছে না? মউত চালাকি করিয়া বেহেস্তো গেছইন মানুষ। থুড়া আমি দেখাইয়া দেই, ইদ্রিস আলাইহিস সালাম নাম হুনছলায়নি এক নবী? জি, রাইত 9টা বাজছে না, উঠাউঠি করিও না, বও। ই নবীর নাম হুনছনি? আমি ওয়াজ বাদে করমু, থুড়া গফ করি, খারাপ পাইবায়নি? অউ ইদ্রিস আলাইহিস সালামে জমিনো বড় আল্লা বিল্লা করতা। আল্লায় আসমানো ঘোষণা দিছে, কেউরর তারিফ কেউ যুদি করে, প্রশংসা করে, এইন তো খুশ অইন না নি? যত প্রশংসা করবা, অত ফুলিবা। হ্যাঁ, না নি? কিন্তু ইদ্রিস আলাইহিস সালামে আল্লা আল্লা করিয়া আল্লার প্রশংসা পাত্র বনি গেছইন আসমানো। কউক্কা সুবহানাল্লাহ। সুবহানাল্লাহ। আল্লায় তো হনো মাতামাতি কররা, তান লগে কে আছইন? ফিরিস্তা নায়, এরা খালি গুছা কররা। বুলে, দেখো আল্লার হুকুমরে কত মানিয়া চলিয়ার, এর বাদেও আমরার কথাখান কইন না। জমিনো তান এক নবীর কথা খালি মাতইন। ফিরিস্তা অকলর মাঝে লটারি মারা অইলো। বুলে, ইদ্রিসরে গিয়া যাইন বেড়া লাগাইতায় পারবায়, এনে মেডেল পুরস্কার দেওয়া অইবো। আজরাইলে কইলা, আমি পারমু। কারণ ই বেটা তো হউ মুলর বেমুরত নায়, মুলর বেমুরত নায় নি? অউ বেটায় হাছা মনে পারি লইবো। আজরাইল আলাইহিস সালাম আল্লার কুদরতর বায় সইজদাত পড়িয়া কইছইন, মওলাম, জীবনে আচানক কুনু সওয়াল তুমার খেদমতো ছাড়িছি না। আল্লাহ, জীবন গেল তুমার হুকুমরে মানলাম, তুমার আদেশ মানিয়া জিন্দেগি আমি আজরাইলে বসর করলাম। তুমার হুকুম মানা হিসাবে লক্ষ লক্ষ জান অকল আল্লাহ আমি কবজ করলাম। বউতরে এতিম বানাইলাম, বউতরে এসির বানাইলাম, বউত মহিলারে বিধবা বানাইলাম। একমাত্র আল্লাহ তুমি হুকুম করছলায়, ছেলে রাখছি, মা লইয়া আইছি, মা রাখছি, ছেলে লইয়া আইছি। একমাত্র তুমার হুকুমে কাম করলাম। আল্লাহ, এখান সওয়াল তুমার কাছে ছাড়িলাম। জীবনে একটা আশা আছিল, জমিনো যে নবী ইদ্রিস আলাইহিস সালাম, তান প্রশংসা তুমি কররায় মৌলা। যদি সামান্য সময় আমারে ইজাজত দেও, তুমার নবীর লগে মোলাকাত করিয়া আই। আল্লায় কইলা, "ও আজরাইল, যে সুরতে তুমি আছো, ই সুরতে যদি আমার ইদ্রিসর সামনে যাও, আমার ইদ্রিসর জান কবজ অই যাইবো, ডরাই যাইবা।" বুলে, "আল্লাহ, যেলা ইদ্রিসর সুরত আছে, অলা সুরত ধরিয়া এক মুসাফির আমি সাজিমু, আমি মুসাফির সাজিয়া ইদ্রিসর খেদমতো আমি যাইমু। আল্লাহ, তুমার জাতর কসম, ইদ্রিসর লাগি আমি কুনু বেয়াদবি করতাম নায়।" কইলা, "তে যাও।" অউ মানুষর রূপ ধরিয়া ইদ্রিস আলাইহিস সালামর খেদমতো আইছইন। ইদ্রিস আলাইহিস সালাম কামরাত বইয়া খানি খাইতরা। অউ সময় দরজাত টুকা মারছইন, "আসসালামু আলাইকুম ইয়া ইদ্রিস।" তাইন কইলা, "ওয়া আলাইকুম সালাম, কে রে বা?" বুলে, "আমি এক মেহমান।" বুলে, "মাশাআল্লাহ, এখন মেহমানর মেহমানদারি করা ফরজ।" তাইন আর খানি খাইছইন না, আর ঝাড়া মারি দিছইন ফালাইয়া, বার অইছইন, মেহমানর মেহমানদারি করতা। দরজা খুলিয়া চাইয়া দেখছইন, হাছাউ সুন্দর পাঞ্জাবি, সেলোয়ার, টুপি লাগাইয়া এক মেহমান আইছইন, বইবার দিছইন, খানির ব্যবস্থা দিছইন। আপনার বাড়িত এক বিদেশি মেহমান, আত্মীয় স্বজন আইলে, বিকাল অইলে কইবা নানি, "আও বা বাজার বায় ঘুরি আই, না শিমলতলা থাকি আই", কইবা নানি? জি, আইছইন যেন, তানও মনে মনে থুড়া দেখমু ঘুরি ফিরি। আজরাইল আলাইহিস সালামরে লইয়া ইদ্রিস নবী গেছইন ঘুরা, তান দেশ দেখাইতরা। কতখান গিয়া দেখছইন আটার এক গুদাম। আজরাইলে কইলা, "সাব, অউ কিতা?" বুলে, "ইতা তো খাদ্য, ইতা খাইয়া মানষে জান বাচায়।" বুলে, "এক কাম করি, খারাপ পাইবা না।" বুলে, "কিতা বাবা?" বুলে, "এক বস্তা নেইগি না, নিলে তো রাইত বানাইয়া খাইমু।" কইলা, "ইতা পরর মাল খাইতো পারে না, পরীক্ষা করাত আইছইন তো, পরর মাল খাইতো পারে না।" কইলা, "আচ্ছা।" থুড়া আগে গিয়া দেখছইন এগু বকরি, হাড্ডি দেখা যার না, দুম্বা লাখান ফুলিয়া খার। কইলা, "সাব, নারাজ অইবা না, অউ যেগু দেখরা নি, চিনইন নি?" বুলে, "জি, অইগু বকরি।" বুলে, "অগিয়ার হউ যে বস্তা দেখাইছলাম, কিতা বুঝইন, জুইত অইবো না নি?" বুলে, "দূর, বেআন্দাজর বেআন্দাজ।" কইয়া বুঝিলাইছইন, আল্লার নবী তো, কুল্লু নবী মাসুম, সমস্ত নবী অকল বেগুনা। আল্লার নবী তো কিছু নাই নি একেবারে ভিতরে। কইলা রে, ইগু তো মুসাফির না, ইগু তো আমার ঘরো আজরাইল হামাইছে। আস্তে আস্তে আনছইন তানে। কইলা, "আও যাইগি।" আইয়া কামরাত হারাইয়া মারছইন দরজা তালা। তালা মারিয়া কইলা, "ও বা, এখানে হাছা মাতিস, তুইন কুনু শয়তান নি না কুনু ফিরিস্তা?" বুলে, "আপনে আমারে কিলা আপনার চকুত লাগে?" বুলে, "দেখিয়ার তো এক পীর সাব, কিন্তু খাছলত ইগনাইন দেখছি, হয় ফিরিস্তা নায় জিন্নাতর।" দেখছইন, বাচিতা পারতা নায়। কইলা, "খেয়াল রাখিস, দরজা কিন্তু বন্ধ করা, হুশ করি মাতিস।" কইলা, "সাব, আমি তো ফিরিস্তা।" বুলে, "মাশাআল্লাহ, খুশ অইছি। কুন ফিরিস্তা রে?" বুলে, "নাম কইতাম না, ডরাইবায়।" বুলে, "ডরাইতাম না, কও না।" বুলে, "আজরাইল।" বুলে, "দোহাই আল্লার। কুন আজরাইল রে?" বুলে, "হত্য হগু।" বুলে, "হিগু কুনগু?" বুলে, "অউ কো যে গিয়া জমাইলায়।" "তুইন মানু মারস নি?" বুলে, "অউ তো মনো করিলে কুয়া অলা।" অউ অত বড় গুনাগার আমি নি, তোর বাদে আমার ঘরো। আইছলাম বড় আশা করিয়া, কিন্তু যেতা ব্যবহার কররায়, ইটা সারা বিপরীত অইগেছে। বুলে, "আচ্ছা, হুনো চাই, তুমি মানু মারতায় পারো নি?" বুলে, "জি অয়, কইতেউ মারিলাই।" বুলে, "না বা, আমার লাগি ইটা করিও না তুমি। এখান মাত তুমারে কই, তুমি আমার গেছে আইলায় কিলা, কে কইয়া দিছে?" বুলে, "না, কয়দিন থাকি আইতাম, আল্লায় সুযোগ দেয় না, এখন থুড়া সুযোগ লইছি, আইছি।" অইলে আমার একিন অইগেছে আপনে মানু বালা, জুরে কও সুবহানাল্লাহ। সুবহানাল্লাহ। পরীক্ষাত পাস করছইন না ফেইল করছইন? পাস করছইন। দেখো, মান কানা লিল্লাহি কানাল্লাহু লাহু। আল্লার যারা বনি যাইন, আল্লা তারার অই যাইন। পরীক্ষাত পাস করিলাইছইন, কইলা, "আজরাইল, আইজ থাকি তুমার লগে আমার দুস্তি।" বুলে, "ফান্দো হামাইয়া বাবা ডাকরায়নি, দুস্তি আমার লগে? আমি আজরাইল বেটা, দুস্তি কি? তুমারেও সামালমু, আমি আমারও জান নিমু।" বুলে, "আচ্ছা, হুনো রে বা, এখান মাত, কলে কলে মাতি মানে হুনইন না জানি, আমারে একবার মারো না, মারিয়া দেখাও না, কেমন কষ্ট তুমি মানু মারলে। তুমি জানো নি মানু মারলে কতখান কষ্ট?" বুলে, "আমি জানি না।" বুলে, "তুমি মারিয়া আমারে হিরবার জিন্দা করিলাইও, তুমারে কইমু কেমন কষ্ট।" কইলা, "আমার গেছে ই পাওয়ার নাই, পাওয়ার আল্লার আতো।" বুলে, "কও না তানে।" অউ কইলা আজরাইলে, বুলে, "আল্লা, তুমার ইদ্রিসে কইতরা, তানে একবার মারিলাইতাম, আরবার জিন্দা করতাম।" বুলে, "আচ্ছা, আল্লার, আমার মায়ার বন্দা কইলাইছইন তে, তান কথা মতো পাস করিলাও কাম।" যে সময় জান কবজ করতা, ইদ্রিসে বারবার কইছইন, "ও আজরাইল, হুশ রাখিও, তুমার লগে আমার ওয়াদা আছে, মারতায় জিন্দা করতায়, আমারে মারিয়া জীবনর শেষ রদ্দিখান করিও না, বলকে আমারে তুমি জিন্দা করতায় রে ভাই। যুদি মারিয়া তুমি আমারে জিন্দা করো না, তুমি আমারে মারিও না।" ইবায় জমিনো বসবাস করতা, দিলর মাঝে আশা, বারবার কইতা, "ভাইরে আজরাইল, আমারে তুমি যে সময় মারবায়, যত সময় জিন্দা করবায় বুলিয়া ওয়াদা করতায় নায়, অত সময় আমার সিনার উপরে তুমি আতখান ফালাইও না।" অউ সময় কইলা, "ও ইদ্রিস, আল্লার জাতর হুকুম অইগেছে, তুমারে মারতাম, জিন্দা করতাম।" বুলে, "আর কুনু অসুবিধা নাই।" তানে মারিলাইছইন। মারিয়া ওয়াদা আছে জিন্দা করতা। জিন্দা করার লগে লগে কইলা, "ও ইদ্রিস, তুমার জান আমি যে সময় কবজ করছলাম, তুমি কুনু কষ্ট পাইছলায়নি?" কইতে আজরাইল আলাইহিস সালামে কান্দা আরম্ভ করছইন। কইলা, "ভাইরে আজরাইল, জিন্দা জানোয়ার মানষে, জিন্দা জানোয়ার যেলা দড়দড়াইয়া চামড়া খালিলে এক জানোয়ারর জানো যেলা সদমা অয়, আমার যে সময় তুমি জান কবজ করছলায়, আমি বুঝ পাইছি, আমার সমস্ত চামড়ারে তুমি দড়দড়াইয়া খালিলারায়।" আজরাইল লগে লগে ইদ্রিসর কদমো পড়ি গেছইন। পড়িয়া কইলা, "আয় ইদ্রিস, আল্লার জাতর কসম খাইয়া কইয়ার রে ভাই, জীবনে যত জান আমি কবজ করছলাম, যেলা সুজা তরিকায় তুমার জান কবজ করছি, আল্লার জাতর কসম, জীবনে ইলা সুন্দর জান কুনু মানষর কবজ করছি না।" অউ তো জিন্দা করছইন নানি? মাত বায় লক্ষ্য রাখ। জিন্দা করিলাইছইন তো, এরবাদে খালি এরে অনো আত দিয়া খালি খুকায়। বাউ গফলর গেছে আছে। আজরাইলে কইলা, "ইনো আত কি?" বুলে, "বুঝাইছো না নি?" বুলে, "তুমি যে আমারে মারছো আর জিন্দা করছো, আমার শরীলো যা পানি আছলো সারা হুকাই গেছে। এক ফুটা পানি আমারে খাবাও।" অউ কইলা, "দেইয়ার আমি পানি।" বুলে, "দম লও, পানি দিবার আগে মাত আছে। কুন পানি দেরায়, মিনারেল ওয়াটার না ব্রহ্মপুত্র, না নদীর, না নালার, না খালর?" বুলে, "তুমারে আমি অউ এক যেটা দেই, একটা দিমু।" বুলে, "না, আমারে যে পানি দিতায়, হাউজে কৌসরর পানি দেও।" এখন হাউজে কৌসরর পানি জন্নতো, হিন থাকি কিগিয়া আনিয়া দিতো? আজরাইল আলাইহিস সালামে কইলা, "ভাইরে, হাউজে কৌসরর পানি আমি তুমারে দেওয়া সম্ভব অইতো নায়, যুদি আল্লায় যুদি হুকুম করে না।" আজরাইল আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম লগে লগে আল্লার জাতর গেছে চাহিদা অইছইন, "মৌলা, তুমার আজরাইলে সান্ত্বনা, তুমার ইদ্রিসে সান্ত্বনা দিতে গিয়া আল্লা হাউজে কৌসরর পানির জরুরত। আল্লা, যুদি হাউজে কৌসরর পানি তুমি দেও না, তুমার ইদ্রিসরে আমি শান্তি দেওয়া সম্ভব নায়।" আল্লায় কইলা, "ও আজরাইল, আমার ইদ্রিসরে তুমি জন্নত দিয়া, তুমি ইদ্রিসরে হাউজে কাউসারর পানি খাইতে দেও, আমার কুনু অসুবিধা নাই। ও আজরাইল, আমি মওলায় হুকুম দিলাম, আমার আজরাইলরে, আমার ইদ্রিসরে তুমি জন্নতো যাইতে দেও, আর জন্নতর পানি খাইতে দেও।" লগে লগে কইলা, "ও ইদ্রিস, আল্লায় হুকুম দিছইন তুমি পানি খাইতায়।" ইদ্রিস আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম জন্নতো দাখিল অইছইন, দাখিল অইয়া হাউজে কাউসারর পানি খাইছইন। খাইয়া আস্তে আস্তে যে সময় আইতরা, আজরাইলে কইলা, "ও ইদ্রিস, অত আস্তে তুমি আইবার কথা নায় রে ভাই, তুমি ফটাফট তুমার কামখান হারিলাও, হারিয়া কম সময়র ভিতরে তুমি আমার খেদমতো আও, আমার সময় অইগেছে, আমি আসমানো যাইতাম, এক প্রান্ত থাকি অইন্য প্রান্ত যাইতাম, আমি লক্ষ লক্ষ জান অকল কবজ করতাম, আমার সময়ে আল্লার হুকুমে অতিক্রম অইযাইবো রে ভাই, তুমি কম সময়র ভিতরে জন্নত থাকি আও।" ইদ্রিস আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম জন্নত থাকি যে সময় বাইর অইয়া আইছইন, অউ সময়খানো খড়ম জুড়া রাখিয়া আইছইন, খড়ম জুড়া রাখিয়া আইছইন। জন্নত থাকি আওয়ার লগে লগে হঠাৎ কইলা, "আজরাইল, ভাই রে কুনু অসুবিধা নাই, এখান মাত মাতিতাম, আমি একটা বেয়াদবি করিলাইলাম, আমি নমাজর অজু করিতাম, পাওখান ধইতাম, খড়ম জুড়া আছিল, আমি মরুভূমি মাটিত পাড়া মারলে অসুবিধা অয়, ভাই রে আমি জীবনর একটা ভুল করিলাইলাম, আমার খড়ম জুড়াখান আমি রাখিয়া আইলাম। ভাই, সামান্য সময় আমি তুমার গেছে চাইয়ার, আমারে সামান্য সুযোগ দেও, আমার খড়ম জুড়াখান আমি লইয়াই।" আজরাইলে কইলা, "ও ইদ্রিস, তুমার লাখান ফাতরা মানুষ জমিনো আমি দেখছি না। অউ তুমার মউত করতাম, তুমারে জিন্দা করতাম, কলিজার আগুন ঠান্ডা অইন্য হাউজে কাউসারর পানি খাইতায়, জীবনে বারবার মওলার গেছে তুমি চাওয়ানি লইলায়। আল্লার হুকুম আনলাম, তুমারে ইজাজত দিলাম, এখন খড়ম জুড়া তুমি রাখিয়া আইছো, তুমার মতো ফাতরা মানুষ জমিনো আমি দেখছি না। আল্লার হুকুম বা আমি চাইতাম না, শরম লাগের। ও ইদ্রিস, বারবার আল্লারে প্রেশার দিতাম, আল্লায় হুকুম দিতা তুমি যাইতায়, আল্লার হুকুমর অপেক্ষা বা আমি রইতাম নায়, আমার শরম লাগের, আমি তুমারে সুযোগ দিলাম, তুমি খড়ম জুড়া লইয়া ফটাফট আও।" ইদ্রিস আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম জন্নতো দাখিল অইছইন, দাখিল অইয়া খড়ম একবায়, তাইন যাইতরা একবায়। খড়ম এখানো থোয়া, খড়ম উতরে অইলে তাইন দক্ষিণ মুখা। আজরাইলে কইতরা, "হউ চাও, হাগাটালির, হাগাটালির। যাইতো একবায়, যার একবায়।" ইদ্রিস আলাইহিস সালামে কইলা, "ওবা, কিতা বকাবকি করো?" বুলে, "তে সালাম করতাম নি? যাইতা একবায়, একবায় কি?" বুলে, "তুমার কিতা অইছে? তুমার অইলো কিতা? আমি আল্লায় আমারে এক নিয়ামত দিছে, জন্নতো হামাইছি, ইনো তো তুমার কুনু পাওয়ার নাই।" বুলে, "আমার লগে মাত কথা কিলা?" বুলে, "মাত কথা আমার মিছা কিতা মাতিছি? মানুষ মরবো, জিন্দা অইবো, হয় দুজখো যাইতো নায় বেহেস্তো যাইতো। তুমার কথা তো আগে মানি লাইছি রে বো। হামাইছি, বারইয়া গেছি গিয়া। খড়ম জুড়া নেবাত আমি তো এক্কলে আইতাম তো।" আজরাইল শর্মিন্দা অইগেছইন, আল্লারে কিতা জুয়াব দিতা? অইন্য তো পারমিশন লইছইন না। ডর সরার আছে না? আজরাইল আলাইহিস সালামে বারবার কইছইন, "আয় ইদ্রিস, তুমি জন্নতখান থাকি তশরিফ লইয়াও, আমার মওলার গেছে আমারে শর্মিন্দা করিও না। সারা জীবন আমার উপরে আমার মালিকে আমারে বিশ্বাস করিয়া বউত দায়িত্বশীল মন্ত্রী আমি আজরাইল অইলাম। তুমি আমারে চিনো না, তুমি লক্ষ্য রাখিও, আমারে আল্লার জাতর খেদমতো তুমি অবহেলিত বানাইও না।" আল্লায় লগে লগে জানাইলো, "ও আজরাইল, আমার ইদ্রিসরে তুমি ডাকিও না, নায় আমার ইদ্রিসর শানো বেয়াদবি অইবো।" মাত বুঝাইছো? "আজরাইল, আমার ইদ্রিসরে তুমি বারবার প্রেশার দিও না, ডাকিও না। আমার ইদ্রিসর শানো তুমি কুনু বেয়াদবি করিও না। আমার ইদ্রিস যুদি জন্নতো থাকি গেছইন, আমি আল্লায় আইজ থাকি ঘোষণা করলাম, কিয়ামতর আগ পর্যন্ত আমার ইদ্রিসরে জন্নতো আমি জিন্দা রাখি দিমু।" নারায়ে তাকবীর, নারায়ে তাকবীর, নারায়ে রিসালাত, নারায়ে রিসালাত। আহলে সুন্নাতুল জামাত। ওয়াজ মাহফিল, ওয়াজ মাহফিল। আল্লাহ সারাটা পারে নি? জি, সবটা পারে আল্লাহ। আর আমরা যে নবীর উম্মত, তান মায়া আমরার লাগি নাই নি? জি। আত্তাহিয়াতু নমাজো আছে নি? খানো পাইলায়? আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম মেরাজ শরীফ যে সময় তশরিফ নিছইন, আল্লায় ফালকি দিল, সুয়ারি দিল, সিকিউরিটি দিল, বডিগার্ড দিল। নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম আরশর দিকে যে সময় রওনা দিছইন, কে নিছইন? বুলে বুরাকো সুয়ার অইছইন। বুলে বুরাক কে দিলা? বুলে আল্লায়। নবী মুহাম্মদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামরে আল্লায় বুরাক দিয়া সুয়ারি বানাইয়া দিল। বুরাক দিয়া আল্লায় সুয়ারি বানাইয়া দিল। সংক্ষেপে কইয়ার, যে সময় সিদরাতুল মুনতাহা পর্যন্ত পৌঁছি গেছইন, জিব্রাইল আমিনে কইলা, "اگر یک سر موی برتر پرم، فروغ تجلی بسوزد پرم. ও নবী, এক চুল আন্দাজা যদি আগেদি আগুয়াই যাই, আল্লাহর নূরর তজল্লায় আমার পশম জ্বলি যাইব।" نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء। আল্লাহর নূরে আপনার নূরে কোনো পার্থক্য নাই, কোনো বেশকম নাই। ইয়া রাসূলুল্লাহ, আল্লায় তান আরশো আপনারে নিব। আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম আরশো তশরিফ নিছইন। আল্লায় কইলা, "ও নবী, আমি তুমারে ফালকি দিলাম, আমি সিকিউরিটি দিলাম, বডিগার্ড দিলাম, আমি তুমারে দাওয়াত করলাম, আসমানো আনলাম, আরশো নবী তুমারে আমি আনলাম, তুমার শরম লাগলো না নি? খালি আতে আইলায়।" মাত বুঝা গেছে নি? বুঝা যার নি মাত? এখন হুনো চাই, নানা যেহেতু নাতি দেখার যায়, নানা নাতি, আমার বাসাইও নানা নাতি দেখাত গেছইন, কিন্তু আগে তো ফোন করি ফুড়িরে কইছইন না নি, কাইল আইমু? জি, বাপ আইবা, ফুড়ি কত খুশ নাই। ঘরো হুনছে, ফুয়ারে কইছে, অউ তো নাতিয়ে কইছে আমার নানা আইবা। আগে সাজি ফাড়ি কাপড় উপড় লাগাইয়া বওয়া, কত বিল বাদে বাদে গিয়া কর, "মাইজি, তো নানা আইন না কেনে?" বাড়ির সামনে আর বাড়িয়ে খালি চক্কর দের। আখতা নানারে দেখছে যেমনে, নানা কইয়া দিছে দৌড় গিয়াও। নানায়ও তো মায়া আছে না নি নাতির লগে। অইলে আগর হুন্না মানে কইতা, ফুন্না মানে কইতা, ফুড়ির নাতি খান্দ সাথী, ফুয়ার নাতি জেউজিয়াতি। হে, সারা জীবন ভাইগনা ফালে আর বাপর নামে হঠাৎ করে। যে সময় নাতিয়ে নানা কইয়া কাছা লাগছইন, নানার মায়ার জ্বালায় আঞ্জা করি কুলো লইছইন, চুমা খাইছইন, নাতিয়ে আস্তে আস্তে দেখছে নানার দুইও আতর মাঝে কুনো মাল নাই। কইল, "রে, মনে কয় মাল আপনার পকেটো আছে।" নানার লগে মাতের, নানারে চুমা দের। আস্তে আস্তে বাউর পকেটো নিচে আত হারাইয়া দেখছে মাল নাই। আবার মাতিছে, আস্তে আস্তে ডাইনর পকেটো আত হারাইছে। দেখছে দেখছে তো নানার টাইন মাল নাই। উপরর পকেটেদি ফু দিয়া ফাঁক করছে। আত হারাই দিলে নানায় বুঝিলাইবা। ফু দিয়া পকেট ফাঁক করিয়া দেখছে মাল নাই। কইল, "নানা, তুমি স্মরণ রাখিও, হুদ্দা হাড্ডি তো কুকুরেও চাটে না।" কইয়া কইল, "ছাড়ি দেও, আমি দুখ পাইয়ার।" কইলা, "না, থাকো, আমি নিমু।" বুলে, "না, ছাড়ি দেও।" গেছে গি ফটাফট। বাড়িত হামানির বাদে উঠান থাকি কইতরা, "খানো রে আমার মতি, গেল যেমনে আয় না।" মায় কইলা, "যাস না, নানায় ডাকিতরা।" বুলে, "হুদ্দা মাতিও না, কিচ্ছু আনছইন না।" হে নানার মায়া আইছে না নানার মচার মায়া? আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম মেরাজ গেছইন। আল্লায় কইলা, "হাবিব, আমি তুমারে ফালকি দিলাম, সুয়ারি দিলাম, সিকিউরিটি দিলাম, আমি বডিগার্ড দিলাম রে বা নবী, আরশো আমি তুমারে আনাইলাম, আমি তুমারে সম্মান দিতাম। ও নবী, তুমি লক্ষ্য রাখিও, শরম লাগলো না? আমি দাওয়াত দিলাম করি তুমার কি শরম লাগলো না? আয় হাবিব, তুমি কিলা আমার বাড়িখানো খালি আতে আইলায়?" আল্লাহর নবীয়ে লগে লগে কইলা, "আয় আল্লাহ, খালি আতে আইছি না। التحيات لله والصلوات والطيبات। আল্লাহ, আমার আর আমার উম্মতর কওলি ইবাদত।" দেখিও ভাইরে, জমিন থাকি নবী আরশো গেছইন, উম্মতর মায়া অন্তর থাকি গেছে না রে ভাই। আল্লাহর নবী আরশো কইছইন, "আয় আল্লাহ, আমার আর আমার উম্মতর কওলি ইবাদত, বদনি ইবাদত, মালি ইবাদত, আল্লাহ, সমস্ত আপনে আল্লাহর লাগি।" আল্লাহ অত খুশ অইয়া কইলা, "ও নবী, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته। ও নবী, তুমার উপরে আমার শান্তি বর্ষিত অউক, আমার বরকত বর্ষিত অউক, রহমত বর্ষিত অউক।" আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামে কইলা, "আল্লাহ, যে সময় আমি মচা আনছলাম, একলা আমার মচা আনছি না, লগে আমার এতিম উম্মত অকলর মচা আনলাম। আইজ লগে ঘুরাইয়া তুমি আমারে দিলায়, আমার উম্মত অকলরে তুমি বঞ্চিত করলায়।" দামান বেটা যেহেতু কইনা আনাত যায়, ই সময় যাইতে কিছু মিঠাই উঠাই নেয় নি? যেগুয়ে করছো ই শিকার, এরার তো জানা আছে না। মচা নিছলাইন? যেগুয়ে ই কারবার করছো, মচা নিছো নি? মাতো নাকি? নিছো তো। আইতে থুড়া ঘুরাইয়া দিছইন নি? কিতা লাগি? যে মায়ে ফালিছে, যে বাপে ফালিছে, আইজ তাইর ফুয়ায় আনছে, দিতা না নি? জি, জুরে মাতো, দিতা না নি? মারে আর বিয়াই বেইনতে যে সময় মচা ঘুরাইয়া দিছইন, মনর মাঝে খুশি আইছে, হায় রে হায়, আমার ছেলে মচা লইয়া গেছলা, শুকরিয়া নাথ, আমার বিয়াই বেইনতে আমারেও খুশ করছইন। আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম মেরাজ গেছইন, আল্লায় কইলা, "السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته। ও নবী, তুমার উপরে আমার শান্তি বর্ষিত অউক, আমার রহমত বর্ষিত অউক, বরকত বর্ষিত অউক।" আল্লাহর নবীয়ে কইলা, "আয় আল্লাহ, আমি যে সময় মচা আনছলাম, খালি আমার আনছি না, লগে উম্মতর মচা আনলাম।" আল্লায় কইলা, "السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين। ও নবী, তুমারে যেলা মচা দিলাম, তুমার উম্মত অকলরেও আমি মচা দিলাম।" আরশো নবী যাওয়ার বাদে উম্মত ভুলিছইন না রে ভাই। এর লাগিও মুসলমান লক্ষ্য রাখিও, আল্লাহর নবীরে আরশো আল্লায় যে সম্মান দিছইন, ই সম্মান দেওয়ার লগে লগে ফিরিস্তা অকলে কইলা, "হায় রে হায়, এমন এক নবী আল্লায় আরশো আল্লায় অত সম্মান দিতরা, অত বড় নিয়ামত থাকি আমরা বঞ্চিত রইলাম।" এক বাক্যে সমস্ত ফিরিস্তা অকলে আল্লাহর নবীরে ইশারা করছইন, ইশারা করিয়া পড়িছইন, "আশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়া আশহাদু আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু।" আল্লায় জানাইলো, "হাবিব, আমার ফিরিস্তা অকলে তুমারে সাক্ষী দিয়া যে কলিমা পড়িছইন, ও নবী, তুমারে যে আরশো আমার ফিরিস্তা অকলে সাক্ষী দিছইন, আমি আল্লায় আইজ থাকি আইন বানাইয়া দিলাম, তুমার উম্মত অকলে যে সময় নমাজ পড়িবা, নমাজর হালতো যে সময় আত্তাহিয়াতু পড়িবা, আত্তাহিয়াতু যে সময় আশহাদু আল্লা কইবা, আমার ফিরিস্তা অকলর সাক্ষীখান, আমি কিয়ামতর আগ পর্যন্ত তুমার উম্মত অকল দিয়া তুমারে আমি সাক্ষী দেবাইমু।" যেন নমাজো আত্তাহিয়াতু আছে, লগে ইগু আছে নি? জুরে কও, আছে নি? কেরেম বোর্ডো তো আছে না নি ওগু? হ্যাঁ? আছে না নি? ই আঙ্গুলির নাম কি জাত আঙ্গুল? শাদত আঙ্গুল। ই সাক্ষী আল্লায় আরশো দেবাইলো। তে তুমি বেইমানে কেরেম বোর্ডো কি? হ্যাঁ? ই বালা জিনিসরে বাদ কামো ব্যবহার কররায় কি? মাতো ফুলরায় নি, ফুলিও না। খেয়াল রাখিও, ই আঙ্গুলে হাশরর দিন তুমারে দুজখো নিবো গিয়া। তুমার খাসলতে দুজখো নিবায়। কেরেম বোর্ড খেলাইও না, কারে না। কেরেম বোর্ড খেলাইও না, কারে না। ই আঙ্গুল বাদ কামো ব্যবহার করিও না। ও আমলখান করতায় পারবায় নি, কিতা বুঝো? পারবায় নি? আত তুলো, আত তুলো। নারে তকবীর, আল্লাহু আকবার। নারে তকবীর। আল্লাহু আকবার। আশিকে রাসূলুল্লাহ, জিন্দাবাদ। সুন্নতে রাসূলুল্লাহ, জিন্দাবাদ। মহব্বতে রাসূলুল্লাহ, জিন্দাবাদ। নারে তকবীর। আল্লাহু আকবার। আল্লাহ, আল্লাহ কবুল করউক, সবে কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। আল্লাহুম্মা আমিন। মাতখান কিছু উপরে পড়া মুখে অইগেছে নানি? হ্যাঁ? জি না, জি না। হুশ রাখিও জুয়ান ভাইয়াইন, তুমিতাইন আমরার ভবিষ্যৎ। অউ যে বর্তমানকুর জমানাত একজন চুল কাটা বার অইছে, ইটা আপনারার ইবায় আইছে নি? হ্যাঁ? কিগে আনছে? আনছে কিগে? আগে আমরা হুনতাম ট্রেইনো পকেট চুর পাইলে, আরপিএফে আপনার অলা চুল কাটিয়া দিতা, অউগে চুর ইগু, ইগু পকেট চুর। এখন 80 টেকা এক এক মাথারে আপনার তালা যুদি আতাইয়া দেইন, হে, কতখান দেখবায় আপনার এক্কারে চাছি লাইছইন। আর মাঝখানো নিয়া বুলুয়া মুরকার জুইতে অউ যে থইন যেন, অত ঘিন লাগে দেখতে সময়। আর জিন পেন্টর ভিতরে হামাইলো, লাড়ির চউখ দুগু বার করিয়া, আর আগেদি দেখবায় নাইকলর জুইতে খরা দুগু ছিতরি গেছে। আর অউ যে মুরকার সইট লাগাইয়া আটের, দেখার বাদে বমি আইও, বমি আইও। আর হে মনো করে বাক্কা এক কাম করের, ফুড়ি বাতিউ যে দুগু চাইরগু স্কুল কলেজো পড়াইতায়, চুলর জাখরা দিয়া সাইকলো উঠের, ইয়াম্মাত স্কুটিত উঠিছে, মরের নি না বাচের, কি আটা বান্ধিয়া বেহুশ অইয়া লইয়া যার। হদিন আমার বাঙ্গাতে গিয়া আরেকগুর ইয়াম্মা লইয়া গেছে চক্করো, থইয়া মনে কয় কুনবায় লাগছো কুন কারবারো, ইখান কিগে নিছে গিয়া। এখন বাপে আজিরা কাম করের, আর তার নয়া সঙ্গল ফুটিছে, আর লইছে ফাল। আগে তো আপনার মা বাপে ফুড়িন চাইয়া দিতা। এখন বাংলা হে কইলায় হনো গেলে অইতে আমি রাজি আছি নায় না। এখন হে তার ফয়সালা করে, গুছা কররায়নি মাত্র? অউ কছায় যেগুর ইয়াম্মা আরিছে, হিগে এখন হে টুকা, ইগুরে কইলো কেস দেই, ইগে কইলো দিতা কিতা লাগি, আমিও লইছি, কাগজ নাই, তার লাইসেন্সও নাই, কুচ্ছু নাই। এখন হুয়ার বুয়া গেছে, ইনো মাটিত মারিয়া লইতা নিদাম। তেউ খিয়াল রাখিও, সং বালা রাখিও। সং বালা রাখলে অউ লাইনে সব ফয়সালা অইবা। সং যুদি বাদ থাকে, তুমিও মারবায়। দুটারা বাজানি দেখছোনি, দুটারা। জি, তুমি বানাইছো, তুমি ফিটিং করলায়, তার টাঙ্গাইলায়, তুমি টুকি দেরায়, পেন পেন ডাকের না নি। ইগে বাদে কয় গাড়া বাজারা সারা দুজকি। যে দাঙ্গরে ইগু বানাইয়া বাজার হেউগু দুজকি, যে বলদে হুনের হেউগু দুজকি। তুমি বানাইছো তুমারে গালিয়ার। অউ হুশ রাখিও যে কুন জিনিস তুমি আবিষ্কার করবায়, অগিয়ে তুমারে দুজখর লাকড়ি বানাইবো। এরলাগি শেখ সাদিয়ে কইছইন, "সহবতে সালেহ তুরা সালেহ কুনদ", বালা সহবতো থাকিও, তুমার পরিবর্তন আইবো, ইমানর পরিবর্তন আইবো। জীবনে চিন্তা লাগাইও যে আমার মওলায় আমারে জমিনো পয়দা করছে, আমারে দিয়া আমার আল্লাহর উদ্দেশ্য আছে। আল্লাহর উদ্দেশ্য কিতা? আল্লায় কইছে, "لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها" ও বন্দা, তুমি লক্ষ্য রাখিও, তুমার পবিত্র জিসিমর মাঝে তুমার মওলায় অত সুন্দর তিনটা সামান আল্লায় আমানত থইছইন। একটা অইলো তুমার আকল, একটা অইলো তুমার চক্ষু, একটা অইলো তুমার কান। কানে তুমি শুনতায়, চউখ দি দেখতায়, আকল দি তুমি বিবেচনা করতায়। তুমারে কে দান করছইন? বুলে আমার আল্লায় দান করছইন। জীবনে চিন্তা লাগাইও, মওলায় তুমারে জমিনো চালার, তুমি শুকরিয়া আদায় করিও। আর জীবনে এখান জমির চিন্তা করিও। যতদিন আল্লায় জমিনো হায়াতে জীবন দিছে রে ভাই, তুমি গরিব মানষরে সাইয্য করিও, বিপদিরে তুমি মায়া করিও। আর রাসুলুল্লাহর হাদিস অইলো, তুমি ছোটরে মায়া করতায়, বড়রে সম্মান দিতায়। "من لم يرحم صغيرنا ولم يوقر كبيرنا فليس منا" أو كما قال عليه الصلاة والسلام। আমার উম্মত, তুমিতাইন লক্ষ্য রাখিও, তুমিতাইন ছোটরে মায়া করিও, বড়রে সম্মান দিও। আর নবীজির বংশর বায় চাইও, নবীজির জীবন বায় তুমি লক্ষ্য রাখিও। গরিবি জিন্দেগি তুমি এখতিয়ার করিও। গরিবি জীবন এখতিয়ার তুমি করিলেইও আল্লাহওয়ালা তুমি বনি যাইবায়। আমি সামান্য দেখাইয়া দেই, আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম হঠাৎ একদিন রাস্তা বায় যাইতরা, দিলর মাঝে আইছে, "হায় রে হায়, আমার মহব্বতর সাহেবজাদি ফাতিমা, আমার ফাতিমার মুখখান আমি দেখিয়াই।" আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম ফাতিমার দরজার সামনে তশরিফ নিছইন, দরজাত আস্তে আস্তে টুকা মারছইন। ফাতিমা কইয়া ডাকিছইন, কুনু আওয়াজ নাই। আবার ফাতিমা কইয়া ডাকিছইন, কুনু আওয়াজ নাই। তিন নম্বর বার ফাতিমা কইয়া ডাকিছইন, কুনু আওয়াজ নাই। চাইর নম্বর বার আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম আয় সিনার উপরে আত দিয়া কইলা, "মওলা, জানি না আজকে কলিঞ্জাত কুন আগুন তুমি জ্বালাইলায়। আমার মহব্বতর সাহেবজাদি ফাতিমা, আল্লাহ, কুন জাগাখানো তুমি লুকাই থইছো? একবার আমার মহব্বতর সাহেবজাদি ফাতিমার, আল্লাহ, মুখখান যুদি তুমি আমারে দেখাও না, আল্লাহ, আমার কলিঞ্জা ফাটি যাইবো।" অত মায়ার সাহেবজাদি, এরলাগি ফুড়িন জাতর বাপ জাতর লাগি মহব্বত বেশি, ছেলে জাতর মা জাতর লাগি মহব্বত বেশি। আল্লাহর হাবিবে যে সময় কইছইন, "আয় আল্লাহ, আইজ আমার সোনার জান কুন জাগাখানো লুকাইছইন?" লগে লগে ফাতিমায় দরজার আড়ালে থাকি আওয়াজ দিছইন, "ও আব্বাজান, আপনে যে সময় দরজার সামনে হাজির অইছইন, আমি আপনার সাহেবজাদি ফাতিমা অউ সময় দরজার সামনে হাজির অইছি।" বুলে, "মা গো, একবার তুমি আমার সামনাখানো আও চাই।" আল্লাহর হাবিবে কইলা, "মা গো, একবার ফাতিমা তুমি বাবার সামনাখানো আও চাই।" ফাতিমায় জোরজোরাইয়া কান্দা আরম্ভ করছইন। কইলা, "বাবা, আপনে যে সময় আমার দরজার সামনে তশরিফ আনছইন, আমি ফাতিমা অউ সময় দরজার সামনে হাজির অইছি।" বুলে, "মা গো, তুমি দরজাখান খুলো চাই।" বুলে, "ও বাবা, ও বাবা, আপনে লক্ষ্য রাখিও, বাবা, আমার পবিত্র নুরানি বদনখান আবরু করিয়া আপনার সামনে, বাবা, আইবার মতো আমার পরিবার কুনু কাপড় নাই। অউ কারণে, বাবা, আপনে যে সময় দরজার সামনে আইছইন, আমি ফাতিমা অউ সময় দরজার সামনে খাড়া অইগেছি গিয়া।" আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম বরদাস্ত অইছে না রে ভাই, লগে লগে সর মোবারক থাকি পাগড়ি মোবারক খুলি লাইছইন। খুলিয়া দরজার উপরেদি দিয়া কইলা, "মা গো, তুমার বাবার পাগড়ি মোবারক দিয়া তুমার পবিত্র বদনখান, মা গো, তুমি আবরু করো চাই, আবরু করিয়া তুমার বাবার সামনে তুমি তশরিফ আনো চাই।" আল্লাহর হাবিবর পাগড়ি মোবারক দিয়া ফাতিমা যে সময় পবিত্র বদন মোবারক আদব করছইন, ঢাকিয়া আল্লাহর হাবিবর সামনে তশরিফ আনছইন, আনার লগে লগে বাবারে আঞ্জা করি ধরছইন, ধরিয়া চুমা খাইয়া কইলা, "ও বাবা, আমি যুদি নবীর ফুড়ি অইয়া আমার বদন আবরু করতে আমার কাপড়র অসুবিধা অর, ও বাবা, আমি বড় ডরাইয়ার, আমার বাবার আখেরি জমানার উম্মতর কি হালত অইবো?" কওয়ার লগে লগে আল্লাহর হাবিবে ফাতিমারে মুখখানো চুমা খাইছইন, কইছইন, "মা গো, আল্লাহর জাত অইলো আসসাবরু ওয়াসিয়াতুল্লাহ, আল্লাহর জাত অইলো সবর করনেওয়ালা।" আল্লায় কইছে, "وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة" মা গো, তুমি সবর করিও। ফাতিমা, তুমি যে সময় নমাজ পড়বায়, আমার উম্মতর লাগি তুমি দোয়া করিও। তুমি যে সময় আল্লাহর কালাম শরীফ তিলাওয়াত করবায়, আমার উম্মতর লাগি তুমি দোয়া করিও। তুমি যে সময় রমজান শরীফো তুমি রোজা রাখবায়, ও ফাতিমা, তুমি আমার উম্মতর লাগি দোয়া করিও গো মা। বলকে ফাতিমা, তুমি লক্ষ্য রাখিও, তুমি নবীর বংশ হিসাবে, মা গো, তুমি তুমার লাগি দোয়া করা হারাম। সাল্লাল্লাহু আলা محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله، জোরে, জোরে, সবাই জোরে বলো না। صلى الله على محمد صلى الله، صلى الله على محمد، صلى الله، صلى الله على محمد، صلى الله. আমি আরো সামান্য সময় আপনারার খেদমতো থাকমু। এখান মাত, মা বাপরে সম্মান দিও, মা বাপরে সম্মান দিও। আল্লায় কইছে, "ওয়াবিল ওয়ালিদাইনি ইহসানা।" মা বাপর লগে সুন্দর ব্যবহার করতে। দুনিয়ার জমিনো যত গউস কুতুব আবদাল থাকউক্কা, কিন্তু মা বাপর সমতুল্য কুনু জাত আল্লায় জমিনো পয়দা করছে না। জোরে কও সুবহানাল্লাহ। আমি সংক্ষেপে এক ওয়াকিয়া দিয়াই, শেখ ফরিদ নাম হুনছনি? নাম জোরে মাতিও। এইন মানু বালা ইখান একিন আছে নি? ও আমি মা বাপ দি চুলা দেখাইয়া দেই যে আমরা যাইনু অই, কিন্তু এক মার সন্তান নাইনি? একজন ছেলে সন্তান যদি হয়, কোনোদিন তো সন্তানদের পিতা হইতে পারে, মেয়ে সন্তান হইলে কোনো একদিনও সন্তানদের মাতা হইতে পারে। মেয়ে জাতরে সম্মান দিও, এরার ইজ্জত লুটিও না, এরার লগে শরীয়ত বিরোধী মাত কথা মাতিও না। এরা অইলা আমরার মেইন ফাউন্ডেশন। এরার থাকিয়া নবী অকল পয়দা অইছইন, গৌস কুতুব আবদাল অকল পয়দা অইছইন, অ্যাডভোকেট, এফআরসিএস, ম্যাজিস্ট্রেট, যত হাই লেভেলের অউক্কা, এক মার সন্তান মানোনি? জি? শেখ ফরিদ যে সময় মার গর্ভ অবস্থাত আছলা, ফরিদর মা আসরর অজু পড়াত গেছইন। অজু পড়ি আল্লার বান্দি যে সময় জমিনো সিধা খাড়া অইছইন, আল্লার বান্দির শরীলো যে সন্তান আছলা, অউ সন্তানে কলিঞ্জাত খুশি মারি দিছইন। খুশি মারার লগে লগে আল্লার বান্দি জমিনো পড়ি গেছইন। পড়ার লগে লগে এক আতদি জমিনো ভর করছইন, অপর আতদি পেটর তলাত ধরিয়া সিধা খাড়া অইছইন। আসরর সময় সুরুজ লাল অইগেছে, আল্লার বান্দিয়ে সুরুজরে সাক্ষী রাখছইন, "ও সুরুজ, তুমি সাক্ষী রইও, আমার মৌলা আমার শরীলো যে সন্তান দিছইন, আমি অত পবিত্র অজুখান করলাম, অজু করিয়া জমিনো সিধা খাড়া অইলাম, আমার শরীলর সন্তানে কলিঞ্জাত খুশি মারি দিছইন, আমি জমিনো ঠরিতাম পারছি না, জমিনো পড়ি গেলাম। ও সুরুজ, সাক্ষী রইও, আমার মৌলার গেছে মাঙ্গিয়ার, আমি জমিনো পড়ার কারণে আল্লা আমার সন্তানর শরীলো কুনু আইব ধরাইও না।" নারায়ে তাকবীর! নারায়ে তাকবীর! নারায়ে রিসালাত! নারায়ে রিসালাত! যে সময় মায়ে সন্তানর লাগি দোয়া করছইন, ই সন্তান মায়ে দেখছেনি? দেখছইননি? মায়ে সন্তানটা দেখছেনি না সন্তানে মাটা দেখছে? কও চাই। কেউ দেখা দেখি অইছেনি? যে সময় অউ সন্তান জমিনো পয়দা লইছইন, লওয়ার লগে লগে মায়ে সন্তানটা কুলো লইয়া চুমা খাইছে, ধারে চকুর পানি ছাড়িছে, হায় রে হায়। বাবা, তুমি যে সময় মার গর্ভো আছলায়, আমি খানি খাওয়াত বইছলাম বাবা, কয়েকটা অক্তর উপবাস আছলাম, আমি যে সময় ভাতর লুকমা মুখখানো লইছলাম, অউ সময় বাবা তুমি তলপেটো খুচি মারছলায় রে জাদু, লগে লগে আত থাকি ঝাড়া মারি ভাত ছাড়ি দিলাম। আমি আরামে ঘুমাইলাম না, আরামে উড়িলাম না, ফিন্দিলাম না। বাবা রে, নমাজো লাগছলাম, তুমি মাইর কলিঞ্জাত তুমি খুচা মারছলায়, লগে লগে নমাজ আমি তরক করিলাইলাম, নমাজ ভাঙ্গিলাম। অত জুলুম পাইলাম বাবা, আইজ আমি জাদুর মুখ দেখি আমার কলিঞ্জা ঠান্ডা অইগেছে। আমরা যত মার পেটো থাকি পয়দা লইছি রে ভাই, আমরার সমস্ত মা জাত অকলে এই কষ্টরে ভোগ করতে লাগছে রে ভাই। আমরা যেলা ফরিদ মার গর্ভো আছলা, যেলা হালত আছিল, আমরাও সন্তান হিসাবে মার পেটো আছলাম, অলা ব্যবহার আমরার মার লাগি করছি রে ভাই। অউ ফরিদ যে সময় জমিনো পয়দা লইছইন, মায়ে ফরিদর মুখ বায় চাইয়া চাইয়া নাম থইছইন, জাদুর নাম থইছইন শেখ ফরিদ। সংক্ষেপে কইয়ার, অউ ফরিদ যে সময় 12 বছর বয়স অইগেছে, আসরর আজান অইগেছে, ফরিদর মায় নমাজর মুসল্লা বিছাইয়া বারিন্দাত বইছইন, তসবি তালিল কররা, জিকির আজকার কররা। অউ সময় ফরিদে আপনার পাঞ্জাবি লাগাইছইন, সেলোয়ার টুপি লাগাইছইন, মসজিদো আসরর নমাজর উদ্দেশ্যে রওয়ানা দিছইন। ফরিদর মায় ফরিদর চেহারা বায় চাইয়া কইলা, "বাবা রে ফরিদ, একবার তুমি মাইর বায় চাও চাই রে জাদু, আমার 12 বছর বয়সর ফরিদ, বাবা তুমি কুন জাগাখানো যাইতায় রে জাদু?" বুলে, "মা গো, আমি আসরর নমাজো যাইয়ার।" কইতে ফরিদর মায় মুচকি হাসি দিছইন। ই মুচকি হাসি ফরিদর অন্তরো গাঁথি গেছে গিয়া। ফরিদ আসরর নমাজ পড়িছইন, পড়িয়া মাই যে মুসল্লাত আছলা, মুসল্লাত আইছইন, আইয়া মার কাছাখানো বইছইন, পিঠিত আতাইতরা, মাথাত আতাইতরা, পার তলাত আতাইতরা। ফরিদে মুচকি হাসি দিয়া দিয়া কইলা, "মা গো, তুমার 12 বছর বয়সর ফরিদ আসরর নমাজো যাইয়ার, অউ সময় জিকাইলো কুন জাগাখানো যাইতাম, আসরর নমাজো কওয়ার লগে লগে মা, তুমি যে মুচকি হাসি দিছলায়, তুমার মুচকি হাসিগু আমার অন্তরো থাকি গেছে। একবার তুমার ফরিদরে কও চাই গো মা, ই মুচকি হাসি তুমি কুন কারণে দিছলায়?" ফরিদর মায় ফরিদর চেহারা বায় চাইয়া চাইয়া কইলা, "ফরিদ বাবা, লক্ষ্য রাখিও রে জাদু, আইজ আমার 12 বছর বয়সর ফরিদ, মসজিদো আসরর আজান অইছে, নমাজো যারায়। অউ ফরিদ এক জমানাত মাইর পেটো আছলায় রে বাবা, এক জমানাত তুমি মাইর শরীলো আছলায়, মাই নু আসরর নমাজর অজু পড়াত গেছলাম, অজু পড়িয়া জমিনো সিধা খাড়া অইছলাম। ফরিদ বাবা, তুমি মাইর কলিজাত খুচি মারছলায়, জাদু রে ফরিদ, এক হাত দি মাইয়ে জমিনো ভর করছলাম, অপর হাত দি পেটর তলাত ধরিয়া সিধা খাড়া অইয়া আমার 12 বছর বয়সর ফরিদ, ও বাবা, মাইর শরীলো থাকতে তুমার লাগি দোয়া করছলাম রে বাবা। ও বাবা, আল্লার শুকরিয়া আদায় করিয়ার, আমার 12 বছর বয়সর ফরিদ আসরর নমাজো যারায় হুনার লগে লগে বাবা, আমার পুরনা কথাখান স্মরণ অইগেছে।" ফরিদে আঞ্জা করি মারে গুঙ্গিত লইছইন। 1 বছর নায়, 2 বছর নায়, 12 বছর জমিনো লইয়া ঘুরিছইন। যেদিন 12 বছর পুরা অইছে, আপনার গাছতলার নিচে ফরিদে মারে রাখছইন। রাখিয়া কইছইন, "মা গো, তুমার জাদু ফরিদর মুখ বায় তুমি চাও চাই।" মায় ফরিদর বায় চাইন, ফরিদে মার বায় চাইন, ফরিদে মার চেহারা বায় চাইন, ফরিদে মার চেহারা বায় চাইন, মায় ফরিদর চেহারা বায় চাইন। অউ সময় ফরিদে কইলা, "মা গো, কতদিন ফরিদ তুমি ভেতর আছলায়?" বুলে, "ফরিদ বাবা, আমি 10 মাস 10 দিন আছলাম।" "কতদিন জাদু ফরিদে গুঙ্গিত লইয়া ফিরিছইন?" বুলে, "মা, বাবা রে, তুমি তো 12 বছর লইয়া ঘুরিলায়।" "মা গো, আইজ পাল্লাত ওজন করিলাইতাম।" ও দুনিয়ার বেটাইন আনে বেটিন, লক্ষ্য রাখিও রে। ফরিদর মায় কইলা, "ফরিদ রে, ফরিদ বাবা, আইজ ওজনো পাল্লাত তুমি উঠাইলাও।" ফরিদে কইলা, "মা গো, আইজ আমি পাল্লাত ওজন করতাম, 10 মাস 10 দিন এক পাল্লাত তুলতাম, আমি 12 বছর এক পাল্লাত তুলতাম।" মায় কইলা, "ফরিদ বাবা, তুমি পাল্লাত উঠাও চাই, কিন্তু ফরিদ বাবা, আল্লার কসম খাইয়া কইয়ার রে বাবা, তুমি যে 12 বছর গুঙ্গিত লইয়া মাইরে তুমি ঘুরিছো, অইলে বাবা, আল্লার কসম খাইয়া কইয়ার, আসরর অজু পড়ার বাদে ফরিদ, তুমি মাইর কলিঞ্জাত যে খুচি মারছলায় রে জাদু, আল্লার জাতর কসম খাইয়ার, আল্লারে সাক্ষী রাখিয়া কইয়ার, ও বাবা, আসরর সময়কুর সুরুজ সাক্ষী আছইন বাবা, আসরর সময় সুরুজ সাক্ষী আছইন রে ফরিদ, লক্ষ্য রাখিও। তুমি 12 বছর গুঙ্গিত লইয়া মাই ঘুরিছো, এক পাল্লাত তুমি উঠাও, আর আসর অজু পড়ার বাদে বাবা তুমি যে খুচি মারছলায়, অউ খুচিগু বাবা তুমি এক পাল্লাত উঠাও। ফরিদ, আল্লার কসম খাইয়া কইয়ার, যুদি আল্লার আল্লাই যুদি ঠিক থাকে রে ফরিদ, আমার এক খুচির ধার ভারী অইযাইবো।" ফরিদে লগে লগে কান্দা লাগাইছইন, কইলা, "মা গো, আল্লার কসম খাইয়া কইয়ার, তামাম জিন্দেগি যুদি মা জাতর খেদমত কুনু মানষে করে গো মা, মার এক খুশির ধার ভরা কুনু মানুষে সম্ভব অইতো নায়।" এরলাগি ভাইয়াইনরে লক্ষ্য রাখিও, আমরা যত জমিনো পয়দা লইছি রে ভাই, সব অইলাম এক এক মায়ের সন্তান অইলাম রে ভাই। আল্লায় মা জাতর অত পজিশন আল্লায় বাড়াইয়া দিছইন। তুমি ঘর থাকি বারইয়া কামো যাইতায়, খেতো যাইতায়, ব্যবসাত যাইতায়, ইস্কুলো যাইতায়, কলেজো যাইতায়। তুমার মা বয়স অইগেছে, কানে কম হুনইন, চউখে কম দেখইন। তনাইয়ে মারা বিছনাখানো বই রইছইন, ছেলের বায় চাই রইছইন, ছেলের বউরাত বায় চাই রইছইন। কিতাবো লেখইন, অউ সময় তুমি যুদি তুমার মা বাবর সামনে তুমি গিয়া, তুমি কও খেতো যাইয়ার, ব্যবসাত যাইয়ার, স্কুল কলেজো যাইয়ার, মুদরসাত যাইয়ার, কিতাবো লেখইন মার বাপে পশমে পশমে কয়, "আয় আল্লাহ, আল্লাহ আমার যাদুরে তুমার আতখানো আমানত থইলাম, আল্লাহ তুমার জাতর কসম, আল্লাহ আমার আমানতখান তুমি খেয়ানত করিও না।" বরহক আল্লায় কর, "বন্দা, আমি 70 জন ফিরিস্তা তুমার বডিগার্ড বানাইয়া দিলাম, তুমি যেন কুনু অসুবিধাত পড়ো না, কুনু মুসিবতো পড়ো না।" যে গাড়িখানো তুমি উঠিবায়, গাড়িখান আল্লায় অ্যাক্সিডেন্ট করতো নায়। তুমি রুজিত গেছো, রুজিত আল্লায় বরকত দিবো। সমস্ত দিন কাম সাম করছো, বিকাল অইগেছে, খাই খরচ লইয়া বাড়িত যার সময় তুমি হারায়। যদি তুমার ওসিয়তে দেয় সামান্য সামান তুমি লইও। এক বিছনাত তুমার বাবা আছইন, তনাইয়ে মারা, কানে কম হুনইন, চউখে কম দেখইন, যাদুর বায় চাই রইছইন, মা অলা বই রইছইন, সামান্য সামান তুমি আনিয়া বিবি বাইচ্চা খুশ করাত লাগিও না। সর্বপ্রথমে তুমার মার কাছা লাগিও, বাবার কাছা লাগিও, মার আতখানো দিও, বাবার আতখানো দিও। যদিও খাইন না, আল্লার আরশ খুশ অইযায় রে ভাই। আল্লায় তুমার রিজকর ভান্ডার আল্লায় লগে লগে খুলি দিলায়। আল্লায় ফিরিস্তারে কইবা, "ও ফিরিস্তা, জমিন বায় চাও চাই, মার সন্তানে মা খুশ করিলাইছে, বাবার আওলাদে বাবা খুশ করিলাইছে, আমি আল্লা খুশ অইগেলাম। তুমি তাইন ফিরিস্তা অকল সাক্ষী রইও, ই বাইচ্চার জীবনর গুনারে আমি আল্লায় মাফ করি দিলাম।" ভাইরে, তুমি সকালে বারইয়া গেছো, হামেশা রাইত 10টাত আইয়া বাড়িত হামাইছো। যদি 12টা বাজি যায়, দুনিয়ার সমস্ত মানুষর ঘুম লাগবো রে ভাই। জননী মার বাফর ঘুম লাগতো নায়, সবর বাত্তি নিবিবো, মার বাত্তি নিবিতো নায়, তুমার বাবার বাত্তি নিবিতো নায়। তনাইয়ে মারা, আটা সম্ভব নায়। বাত্তি আতো লইয়া লাঠি ভর দি ভর দি রাস্তা বায় বারইবা, কইরা, হায় রে হায়। হামেশা আমার যাদু রাইত 10টাত আইন, 12টা বাজি যার, এখনো আমার যাদু আইলা না। দুনিয়ার সমস্ত মানষর বাত্তি নিবিবো, মা জাতর বাত্তি নিবিতো নায় রে ভাই। এরলাগি জুড়াতে মাফ চাইয়ান দে ভাইয়ান। মা বাফর লাগি বেআমলি করিও না, বেয়াদবি করিও না। মা বাফর জুতা স্যান্ডেল খান তুমি সম্মান দিও, মা বাফর কাপড় খানের তুমি সম্মান দিও। মাই গোসলো গেছইন, শাড়ি ঘাটখানো ফালাইয়া আইছইন, তুমি যাদু গোসলো গিয়া মার শাড়ি দেখছো, দুনিয়ার কুনু মানুষর আতখানো দায়িত্ব দিও না। শাড়ি খান তুমি ধইয়া মেলি দিলাইও, দিলে দিলে ইরাদা করিও, হায় রে হায়। আমি বউত কাপড় পেশাব পায়খানা করিয়া নষ্ট করছলাম, আমার মায় সাবান দিয়া ধইয়া মেলাইয়া আমারে বালা বানাইয়া কাপড় পরাইছইন, হায় রে হায়। জীবনের সুযোগ পাইলাম, আমার মার শাড়ি খান আমি ধইয়া দিতাম, তুমার কাপড় থাকি আরো বালা করি মার শাড়ি খান তুমি ধইও। আল্লার জাতে কয়, ও ফিরিস্তা, লক্ষ্য রাখিও রে, এই মার সন্তানরে আমি আল্লায় ওয়াদা করলাম, আমি জন্নতো গালিচা আমি তার কবরো আমি দিমু। তুমার বাবা গোসল করছইন, লুঙ্গি ছাড়িয়া আইছইন, তুমি গোসলো গেছো, লুঙ্গি দেখছো, তুমি তুমার বাবার গোসল খান, বাবার লুঙ্গি খান তুমি ধইয়া দিলাইও। আল্লায় জন্নতি লেবাস তুমারে ফিন্দাইবো কবরো, ময়দানে মাশরো জন্নতি লেবাস আল্লায় তুমারে ফিন্দাইবো রে ভাই। সপ্তাহর মাঝে একটা দিন অইলো বড়দিন, যেটার নাম অইলো ইয়াউমুল জুমাতে হজ্জুল মাসাকিন। জুমার দিন অইলো মিসকিনর হজর দিন। যদি কুনু সন্তানে মা বাফর মুখ বায়, এক মর্তবা যদি মায়ার নজরে চায়, রব্বুল আলামিনে 70 মকবুল হজর সওয়াব আল্লায় তারে দান করইন। সবে কও আল্লাহুম্মা আমিন। আরো দুই চাইরটা মাত মাতিতাম, ফালাইয়া যাইবায়নি? যাইবায়নি? আত তুলো, আত তুলো, যাইতায় নায়। নারে তাকবীর, আল্লাহু আকবার। নারে তাকবীর। আল্লাহু আকবার। আশিকে রাসূলুল্লাহ, জিন্দাবাদ। সুন্নতে রাসূলুল্লাহ, জিন্দাবাদ। মহব্বতে রাসূলুল্লাহ, জিন্দাবাদ। নারে তাকবীর, আল্লাহু আকবার। আল্লাহ, আপনে কবুল করো, সবে কউক্কা আল্লাহুম্মা আমিন। ইনো কত জনর মা নাই, আত খান তুলো চাই। ছাড়ি দেও। আল্লার গেছে দোয়া করিও। দেখো, হাদিসো আইছে, সন্তান জমিনেদি আটিতে কেউ যদি দেখে না, মা বাফর রুহে দেখে। সুবহানাল্লাহ। জোরে কও, সুবহানাল্লাহ। সন্তান জমিনেদি আটিতে দুনিয়ার কুনু মখলুকে যদি বুদ পায় না, তে মায় বুদ পায়, বাফে বুদ পায়। আল্লার গেছে খুজিও, বলে, "আল্লাহ, আমার মা বাফরে মাফ করি দেও।" কারণ তুমি যদি তুমার মা বাফর লাগি দোয়া করো, তে মা বাফর এহসান করলায় না নি? জি? মা বাফর এহসান সাল্লাল্লাহু আলা মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু, সাল্লাল্লাহু আলা মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু, সাল্লাল্লাহু আলা محمد صلى الله، صلى الله على محمد صلى الله، صلى الله على محمد صلى الله عليه। মার দুধ সারায় খাইছি নি? হ্যাঁ? মার দুধ সবে খাইছি। হুশ রাখিও, ই মার হক আমার পার্সে পার্সে আছে নি। মার দুধ থাকি যে শক্তি আইছে শরীলো, মৌতর আগ পর্যন্ত ইগু যায় না। সুবহানাল্লাহ। আমি এখান মাত মাতিয়ার, ই সভাটা অইলো একটা মসজিদ সংলগ্ন নিয়া। আর অউ কথা খুজিমু অকলর গেছে যে যত মানষর মা বাপ নাই, অউ মার নামে আর বাপর নামে একো 1000গু টেকা আল্লার ওয়াস্তে দিতায় পারবায় নি? কিতা বুঝো? মার মায়া, বাপর মায়া যুদি অন্তরো থাকে, তে মার আর বাপর নামখানে একো 1000গু টেকা ওয়াদা করো, আল্লা তাআলায় আল্লার ঘরখানো দেওয়াইতো, মানে নমাজ পড়বা, তুমার মা বাপর কবরো ই সওয়াব যাইতো, ইরাদা করিয়া এখানে পয়লা আমার কুন ভাইয়ে কইদিনে 1000 তো কইছে, তার মার বাপর উপরে। ও